Ngiza me lukwikila vo fu kia nkele ku Mputu kiatuka. Vava tuna ye Motorola. Evo tuna ye Camon 17. Eyo tuna ye iPhone 12. Eyi tuna ye Tecno Pop 10. Eyi tuna ye Tecno 19. Eva tuna ye 100000 dollars. Wau se tuzaya keti kia kima kasola. Lutoma tadilila, kadi tusamunanga vo akento azolele nzimbu, ankaka kakwikilanga ko, wau lutoma tala. Kizeye ko keti kia kima kasola. Savo, lutoma tala mambu nsonekene vo fu kia nkele ku Mputu kiatuka. Lutoma tadilila, tuvingila. Kuna nsuka si twazaya, luka tukange wiki. Mbuta Gala watoma tala. Nkulutu Mpanzu Nyoka toma tala. Mbuta André da Silva wa bantu toma tala. Mama Ndona Masamba toma tala. Mbuta Mena Nkitu Sisa toma tala. Beto tuna toma tadila kikilu. Ai, ai, ai. Mambu ngolo mena vava. Kia kima kasola? iPhone 12, oh. Camon 10. Ai, ai, ai. Tutoma tadilila. Tuna vingila kaka. Mbuta Gala watoma tadilila. Yeno ye mono tutadilila kaka tuna. Tiye kuna nsuka keti kia kima kasola. Ndona Masamba toma tala. Mambu makento savo mpaka mpaka kaka mena vava. Lutoma tala. Ai, ai, ai. Lutoma tala, lutoma tala. Nkulutu Mpanzu mona una me. Ai, ai. Wo, mwene wa manza isi mbe. Mwene wa manza isi. Savo, zawonsono, nawonsono viva loza savo, 100000 dollars ni kazolele. E bakento bazola.